Amin. Iar shi iara, cu irinjea, Domnului s-nã pãlãcãrsim. Doamne, njiluia-nã! Apãrã-nã, scapã-nã, njiluia-nã shi veaglji-nã, Dumnidzale, cu harea ta. Doamne, njiluia-nã! Minti, minti, cã Haristazni, sh-daima adusesli aminti, ctitorlji a sãmtiljei bãsearicã aestã, ctitori njiluitori sh-fãcãtori di bunets, durnjits, s-lji aducã aminti Domnul Dumnidzã tu vãsilia lui. Amin. Atselj tsi adusirã aesti doarã shi atselj ti cari furã adusi, yii shi mortsã, s-lji aducã aminti Domnul Dumnidzã tu vãsilia lui. Amin. Tuts atselj durnjits dit soia noastrã, parapãpãnj, pãpãnj, pãrintsã, frats, surãri, hilj shi hilji, tuts atselj di unã soi cu noi, cafiun dupã numa lor, s-lji aducã aminti Domnul Dumnidzã tu vãsilia lui. Amin. Ashtirlati chiruts la cãmpurli di luptã, ti apãrarea statului, s-lji aducã aminti Domnul Dumnidzã tu vãsilia lui. Amin. Shi voi tuts, andreptsã crishtinj, s-vã aducã aminti Domnul Dumnidzã tu vãsilia lui, tora sh-daima sh-tu eta a etilor aestora. Amin. Aleluia, aleluia, aleluia. S-u fãtsem pãlãcãrsearea noastrã a Domnului. Doamne, njiluia-nã! Ti tinjisitili doari cari suntu bãgati dininti, a Domnului s-nã pãlãcãrsim. Doamne, njiluia-nã! Ti sãmta bisearicã aestã, ti atselj tsi cu pisti, cu evlavii shi cu fricã di Dumnidzã intrã tu ea, a Domnului s-nã pãlãcãrsim. Doamne, njiluia-nã! Ti atsea ca s-him ascãpats di tutã tãrsiratea, inatea, piricljul shi nivoili, a Domnului s-nã pãlãcãrsim. Doamne, njiluia-nã! Apãrã, ascapã, njiluia-nã shi veaglji-nã noi, Dumnidzale, cu harea ta. Doamne, njiluia-nã! Dzua tutã, adratã, sãmtã, tu irinji shi fãrã di amãrtii, la Domnul s-cãftãm. Dã, Doamne! Anghel di irinji, apistimen, andriptãtor, viglitor a suflitlor shi a truplurilor a noastri, la Domnul s-cãftãm. Dã, Doamne! Tatãl tsãnitorlu, Creatorlu a tserlui shi a loclui, tuti tsi s-ved shi tuti tsi nu s-ved. Shi tu unlu Domnul Iisus Hristos, Hiljlu al Dumnidzã, unlu amintat, cari dit Tatãl s-aflã ma ninti di tuti etili. Lunjinã dit lunjinã, Dumnidzã di-alihiului, afitat shi nu adrat, atsel di unã yeatsã cu Fendi, prit cari tuti s-au faptã, cari ti noi, ti oaminj shi ti ascãparea noastrã, s-dipusi dit tserlu shi anye la Duhlu Sãmtu dit Virghina Maria shi s-featsi om. Fu ncãrfãsit ti noi, tu tsãnearea al Pontiu Pilat, shi trapsi multi, fu angrupat. Shi anye a treia dzuã dupã Sãmtili Scripturi. Shi s-alinã la tserlu, shi shadi la dreapta a Fendilui, shi iara va s-yinã cu mãriri s-giudicã yiilji shi mortsãlji, a curi vãsilii nu va s-aibã bitiseari. Shi tu Sãmtul Duh, Domnul di banã fãcãtorlu, cari dit Fendi s-andreadzi, atsel tsi deadun cu Fendi shi cu Hiljlu easti ncljinat shi mãrit, cari zburã prit prufets. Tu unã, sãmtã, soborniceascã shi apostoleascã bãsearicã, mãrturisescu unã pãtidzuni ti ljirtarea amãrtiilor, u ashteptu anyearea a mortsãlor shi bana a etiljei tsi va s-hibã. Amin. S-shidem ghini, s-shidem cu fricã, tu cãmarã sãmtã curbani, cu irinji s-u adutsem. Hara a Domnului a nostru Iisus Hristos, vrearea al Dumnidzã Tatãl, cumnicarea Sãmtului Duh, s-hibã cu voi tuts. Shi cu duhlu a tãu. Sus s-avem inimili. Avem cãtã Domnul. S-haristusim a Domnului. Cu izoti shi cu ndriptati easti ncljinãt. Tatãlui shi Hiljlui shi a Sãmtului Duh, trinjimea atsea di unã yeatsã shi nidispãrtsãtã.